เนาะ เป็นย่างมื้อนี้ โอ้โห เจ้าว่าอ้ายแล้วอยู่หั่น ข่อยก็ปะรถไว้แล้ว ออกกำลังกาย ไปเบิด อย่าเจ้าละเจ้าถามมา ออกกำลัง ขี่มาไว้ก่อน เป็นจังว่าหลังนี่ อันนี้ทางเข้าบ่พ่อ แม่น โอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ยบ่แสนนะ ขับเมือรถน่ะ ออกขับเมือรถกันมุ่น ทางเขาบ่ เพราะว่าถ้าว่ามันไวเนาะ สมมุติแม่เจ้าเกิดว่าไวเลย เจ้าน้อยเขาบ่ทัน กระบวนนั่นปานใดนี่ ไปหาที่เอาแต่ขาออกน้อยนี่เขาไปพุ้น เออ คือว่าประมาณ 15 เมื่อเข้าไปกันซาว ซาวบ่ เพราะว่าเข้าไปพุ้นมันตกพุ้นเนาะ ซาวห้านะ นี่บ่ 25 เมตรบ่ เออ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเอาซาวก็ถือว่า 15 นี่แหละครับ เพิ่นเอาซาวนะ ก็เป็นซอยอันนี้ สิเป็นหาพี่เด้อนี่เนาะ 15 ทางนี้ เป็นทางนั่นเอง 15 สี่ที่จะเข้าไปซาวเนาะ เออ เลิกเข้าไปเลยซาว 15 ทางนี้ ทางหน้าซอย อ๋อ เลิกไปห้องพุ้นน่ะซาว แม่น คือตามเจ้าเสนอ สมมุติว่า พวก 15 ยาว 20 เมตร แม่น แม่น แล้วมันก็พอดีงามอยู่ตรงนี้นะ ทุกบ้าน นะ เออ แต่ว่ามันยาวก็สิยากคือหยัง พอดีงาม แต่ว่าอยากให้มันยาวก็เอาแบบ 15 คูณ 15 15 คูณ 15 แล้ว บ่แล้ว ว่าเป็นนี่ก็ได้เนาะ มีเส้นเงินก็ คือ เออ ต้องซาวนี่แหละ แบบนี้ก็ได้ มันจะพอดี เส้นหน้าเฮือนครัว แม่น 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 ก็มันต้นหลายมันก็ เออ คือว่าให้กิน ก็กินเล่นๆ นะ แม่น ให้มันยาวเลยเนาะ เอาง่ายสมมุติว่าถ้าว่าออกเป็นกรรมสิทธิ์ของเพิ่นแล้วเนาะ คือในเรื่องราคานี่ผู้ชัดเจนแม่นบ่ เด้นี่บอกเพิ่นเลยเด้ อ่า เพิ่นว่าถ้าว่า 15 คูณ 20 น่ะ 60,000 ถ้าว่า 10 คูณ 15 นี่ยังบ่ทันได้เว้า ยังบ่ทันได้ เออ ตัวนี้นะ ประมาณนั้น แต่ว่าบ่มีเปอร์เซ็นต์ ฮะ มีได้บ่ เอาพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาอีกตอนนี้ก็ โอ้ ทางทีมงานหลายคู่หลายคนเนาะ กำลังรวมตัว กำลังสิพากันไปเบิ่งที่ดิน ที่ดินที่ใหม่ของอ้ายอาจเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ ทางนั้นก็ ป้าโทษพี่น้องเนาะ หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย เอ้า ก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กับพ้อๆ กับช่อง YouTube น้องพัดไซ Channel อีกคือเก่าพี่น้องเนาะ ไป ไป พี่น้องเนาะ โอ้ ทางนี้ เอ้า สบายดีเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สบายดี โอ้ย เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดี เออ สบายดี สบายดี เออ ตุ๊ก ย่างไปเลยบ่ พากันย่างตาม พากันย่างเร็วๆ เลย ย่างไปคือทหารนี่บ่ ไปจ่อยขับรถขับมาเลย เพราะว่าจังได๋ก็ปล่อยเพิ่นมาบอกราคา เพิ่นมาบอกให้ได้นี่ เพราะว่าฮู้เรื่องราวเลยเด้นี่ เออ กลับไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาครบทีมงาน แม่น เพิ่นมาครบ เพิ่นก็ให้ไปเบิ่งนำกันว่าซั่น เป็นเอาผู้เดียวเว้า เขาสิบ่คักเนาะ เอามาเสียงย่างไป สบายดีเนาะ ลงประมาณ โอ้ย สิพาไปเบิ่งที่ได้บัดนี้ได้ พ่ออันพกอาวุธมาแล้วนี่ แล้วย่างลุ่มไปย่างลุ่ม รถเสียวอะไรเนาะ อ๋อ โอ้ แล้วติดตัวประจำเด้นี่น่ะ บ่แต่ง บ่ใส่ชุดงามได้มื้อนี้เนาะ ถ้าผู้ใดซื้อมาให้งามเนาะ โอ้ จะเป็นไผสิไหวจังว่างามดีๆ งามคือผู้ซื้อได้นี่น่ะ ผู้หญิงคนใดซื้อนะ ซื้อบ่แสนนะ ผู้หญิงซื้อให้ เจ็บแอวเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไปเอาให้เบิ่งอยู่ ไกลบ่เนาะ เพิ่นไป นี่บ่ เอาตัวนี้เนาะ ซาวบ่นี่ 20 เมตร ฮอดร้อยเลยแม่นบ่นี่ โอ้ พ่วงซาว ยาว 100 เมตรเนาะ สำสิปลูกคะแนนบ่ได้สำนี่เนาะ โอ้โห ประมาณนี้ ถ้าว่าได้เกิบใหม่ เกิบเก่าเลย ใส่สบายแล้วอะ นี่ก็แม่นที่ของพ่อบ่นี่ ขายแล้ว ขายแล้วมันบ่เนี่ย บ่ที่เท่าไหร่นี่เนาะ แคมทางเบิดเลยเนาะ อ๋อ บ่ได้ธรรมดาเด้อ สบายดีเด้อ สบายดี นั่นมันแม่ขายเจอที่ คนมาหลายคน เฮาเอาชวนไปเบิ่งที่ก่อน ที่ว่าสิถ่ายให้ ไปถ่าย เป็นพวงเลยนะ อุ่นใจแล้วมื้อนี้ มาวันเลยบ่นะ มาวันเลย เดี๋ยว บ่ เราคงมีอยู่ทุกคน ก็ข่อยสิเผารถได้ เหรอ เออ บ่ได้ได้มื้อนี้ติ ไม่ไหวแล้วอะ มาติดรถเปจังใด เนาะ เป็นย่างมื้อนี้ โอ้โห เจ้าว่าอ้ายแล้วอยู่หั่น ข่อยก็ปะรถไว้แล้ว ออกกำลังกาย ไป เบิด อย่าเจ้าละ เจ้าถามมา ขี่มาไว้ก่อน เป็นจังว่าหลังนี่ อันนี้ทางเข้าบ่พ่อ โอ้ โอ้ยเนาะ โอ้ย บ่แสนนี่ ขับเมือรถน่ะ ขอเข้าเมือรถก่อนเว้ย โอ้ย บ่แสนมาอยู่เลย เพราะใครว่า ให้แม่รถจะไปขูดไปสิเดินรถ อย่าเลยบ่นี่ หยุดเลยเด้ หยุดเลย ยังว่าขูด เออ เนาะ ว่าขูด ห่วย ข่อยก็หยุดได้ ไผก็ได้ บ่สิว่ายังไว้เนี่ย ได้รถเทรลเลอร์ เขาเทรลเลอร์ ส่งไม้ย่างมา ครับ ไปแบบพวกแก้ป้ายออกเลย ย่างหมู ย่างเขาเจ้าผู้ เออ มันบัวส่งไม้มาแล้ว เขาของก๊อปปี้ เออ นี่ เออ เดี๋ยวเว้นไว้ได้เนาะ แก้ป้ายกันบ่ เจ้ากับเจ้ากับผมก็ ทางนี่จักเมตรพ่อ 6 เมตร โอ้ นี่จะเป็นทางได้เนาะ นี่เป็นเส้นทางเลยเนาะ จุ่มแบบว่าไปฮอดบ่ เอาจุ่มแบบบ่ให้ใกล้ๆ นั้นนะ เออ กว้างอยู่เนาะ ทางกว้าง ให้เรากว้างครับเพิ่นว่า ทางนั้นได้จ้ะ มันไม่มีแล้วเขาหลีกจริงๆ พวกจริงอะมันเสร็จเลย อ๋อ ขับมาในพี่ชวนอ้อยไปจักนี่บ่ นั่นแต่เขาเศร้าแต่เขาเศร้าเลยนะ ทางแต่ว่าทางฮอด ได้ นี่เข้าสบายนี่นะ บ่ได้ขูดดอกเนาะ ทางเข้าสบายไปสินะ แม่จะเป็นคนละรอบ มาทางเขาเจ้าเกอ้อยเนาะ ตัวนี้แหละเคยปลูกเบิดแล้ว ผมก็ได้ปลูกอันนั้นแหละ ป้าให้เขาปลูก ตัวนี้บ่ แม่น ดินพ่ออีกบ่นี่กะ แม่นลง เอาแล้ว ดินหลายดี มีเอาหมกหมูน่ะมาแซน โอ้โห จะเป็นอะไรกินได้ เป็นไม้ได้ หมากได้ ได้จังใด กินแล้วมันบ่ได้หวานนะ บ่ทนดี ที่ดินเรากว้างเลยพี่น้อง สุดสายตา หลังนี่ก็เป็นของน้อง มีของน้องอีก มันของอยู่ในนี่พู้นจนถึงหลังปั๊มน้ำมันพู้นได๋ โอ้ ต่อกันเลยบ่ ปั๊มน้ำมันน่ะถือว่าอยู่ทางหลังละแม่นเบิด แต่มันเป็นพูดน้อง ทางบ้านทางเมืองน่ะพูด เพิ่นเคยอยู่ในป่า ยังอยู่ในป่าอีกบ่เนาะ มันมีว่าทางเขามาฮอดนะ ป่ามันก็บ่ป่าเด้คุมื้อนี่ มันแปน แม่น มันเป็นทางอยู่เนาะ ไกลเด้อค่ะ ไม่ใช่เด่นโรงงานนั่นน่ะนะ แนมเห็นเบิดเนาะ เอาง่ายๆ ก็แนมก็พูด คือป่าสำเนาะ เออ อนาคตเป็นไฟเลยพ่อ เขาเรื่องนี้ค่อยว่าจะ มันเรื่อง ก็ยังบ่มีแผนเลยพื้นไป เพราะว่ามันบ่ทันมีโครงการ เนาะ เขตนี่เพราะว่าสิให้วางนี้ ป่าเนี่ย ไอ้นี้ ธรรมชาติแล้ว โอ้ เด้นี่พี่น้องเนาะ ที่อยู่นี่บ่ โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มา โอ้ ถือว่าทางเขาเนาะ เพราะว่าถ้าว่ามันไวเนาะ สมมุติว่าเจ้าเกิดว่าไว เจ้าอ้อยเราบ่ทันได้ แต่บ่นั่นปานใดนี่ ไปหาสิเอาแต่ค่าของอ้อยมันเอาไปพุ้น เออ คือว่าประมาณ 15 เข้าไปประมาณซาว ซาวบ่ เพราะว่าเข้าไปฝนตกพุ้นเนาะ ซาวห้านะนี่บ่ ซาวห้าเมตรบ่ เออ แต่ว่าเพิ่นบอกถ้าว่าเอาซาวก็ถือว่า 15 นี่มีราคา เพิ่นเอาซาวนะ ก็เป็นซอยอันนี้ มันจะเป็นหาพี่เด้อเนาะ 15 ทางนี้ เป็นทางนั่นเอง 15 สี่นี่จะเข้าไปซาวเนาะ เออ เลิกเข้าไปแล้วซาว 15 ทางหน้าซอย อ๋อ เลิกไปเอาพุ้นน่ะซาว แม่น คือตามเจ้าเสนอ สมมุติว่า พวก 15 ยาวเท่าเมตรนี่แม่น ว่ามันก็พอดีงามอยู่ตรงนี้นะ ทุกบ้าน นะ เออ บ่อยากให้มันยาวก็สิยาวคือหยัง พอดีงาม บ่อยากให้มันยาวก็เอาแบบ 15 คูณ 15 15 คูณ 15 แล้ว บ่แล้ว ว่าเป็นนี่ก็ได้เนาะ เออ ใส่เงินก็คือต้องซาวนี่แหละ เป็นนี่ก็ได้ มันจะพอดี เรือนครัว แม่นๆ ก็มันทนหลายมันก็ คือว่าให้กิน ก็กินแต่เล่นนะ ให้มันยาวเลยเนาะ เอาง่าย สมมุติว่าถ้าว่าออกเป็นกรรมสิทธิ์ของเพิ่นแล้วเนาะ เจ้าก็ต้องได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังคักแน่เนาะ เอาที่อ้อมเอาเฉพาะที่เท่านั้นเนาะ เออ แล้วสมมุติประตูอีหยังก็เจ้าไผเปิดเองนะ จังใดอย่างนั้นก็แล้วแต่ มันจังบ่แตะต้องกัน ล่วงที่กันเนาะ ก็บ่ถึงขั้นว่าบ่ล่วง แต่คือความหมายคือเจ้าไผไปหันไปนี่ก็มันบ่แตะต้องคนอื่น เออ สมมุติว่าบ่อยากอัดก็เรื่องของเจ้า เออ เนาะ ของเฮาเองเด้เนาะ แม่น เออ นะ แต่ว่าคือในเรื่องในคงราคานี่ฮู้ชัดเจนแม่นบ่ เด้นี่บอกเพิ่นเลยเด้ เพิ่นว่าถ้าว่า 15 คูณ 20 น่ะ 60,000 ถ้าว่า 10 คูณ 15 นี่ยังบ่ทันได้เว้า ยังบ่ทันได้เว้า เออ ตัวนี้นะ ประมาณนั้น แต่ว่างบมีแล้วบ่แม่น ฮะ มีแล้วบ่ ยังบ่ได้มีเลยเนาะ ผมก็หลายข้องอยู่นะ ช่วยกันเนาะ ถามไทย คือนี่หันคือถามทางพ่อเรา เผื่อมีทางผู้หลักผู้ใหญ่อยากซอย อ่า คือถือว่า 15 คูณ 20 นี่ 60,000 บาท แม่น ถือว่าเอาข้อมูลขึ้นไปให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น โดย แล้วเพิ่นจะชดเชยค่าแรงเพิ่นได้สำเร็จ 15 คูณ 20 15 คูณ 20 60,000 บาทเนาะ โดย แต่ตอนนี้ฮะยังบ่มีเกิด นี่คือเฮาอยากรู้ว่าพ่อแม่สิขายให้ประมาณเท่าไหร่ แม่น เกิดมีทางผู้ใหญ่ เขาก็เว้าบ่ได้ บางทีทั้งหมดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่แหละ เออ เนาะ บ่ได้ ทางใดก็แล้วแต่พี่น้องที่ว่าทางนั้นทางนี้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยกัน ผู้เล็กผู้น้อยมานะ ทางใดได้ก็เพิ่นฝากมาช่วยสมทบกัน เออ คือว่าจักใดหั้นนะ แม่น มันคือผู้ใหญ่เพิ่นเที่ยวเพิ่นให้ถามมา เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซอยได้ส่ำใด มันบ่ได้เนาะ เทื่อก็ตามกำลังเพิ่น มันบ่ได้เนาะ ต้องถามทั้งอันน่ะ บ่สิงเพิ่นบาดนี้ สมมุติว่าเนาะ อ่า ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยได้นี่ อยู่ได้บ่อยู่นี่ อยู่ได้ อยู่ได้ มักบ่ เออ มัก มักเนาะ ระหว่างป่ากับบ้านนี่เลือกตัวใด ของทางป่าเนี่ย ป่าเลยเนาะ คือว่าคนเฮือนอยู่บ้านเนาะ เอ้ย อยู่บ้าน มักบรรยากาศนี่คือเก่า แม่น แม่น เพราะว่ามันอิสระ มันสงบเนาะ เออ บ่กระทบกระเทือน เออ บ้าน แล้วก็มักแบบนี้คือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาสิไปหาอยู่ในบ้านแล้วก็ มันมักบ่ซี่ว่า สมมุติอยู่ในบ้านเจ้าก็ซื้อบ่ได้ คันเว้าง่ายๆ ว่า คันล็อกหนึ่งอย่างต่ำมันก็ตกอยู่แสนกว่าขึ้นเมือ แม่น เนาะ แต่อยู่ใน คันเขาสิแบ่งให้จักหน่อย เขาก็สิแบ่งได้คือข่อยเว้า แล้วมันเป็นดินบอสคันแบ่ง แม่น เพราะว่าพื้นที่ของมัน มันก็ บ่กว้าง มันสิบ่ได้ สำหรับว่าแสนกว่าอยู่นี่ก็ถือว่าเหมาะอยู่แล้ว เพราะว่าทางโอเคอยู่ นี่ก็บ่ไกลปานใดเนาะ เฮาย่างมาแล้วก็ทางฮอดอีก แล้วก็เพราะว่ามันสะดวก ถ้าเราอยู่ในนี่ เราก็อาศัยเอาอ้อยให้เขา มีรายได้อีกเนาะ เอาอ้อยเพิ่นขึ้น ว่าสมมุติว่าจ้างตัดอ้อยอีกเนาะ แม่น เอา มีที่มีทางของเราแล้วเนาะ น้ำในเอากระทางได้เนาะ เดี๋ยวนะ มันบ่ได้ มันก็สะดวกของเรา น้ำอยู่พี่อะ มันไคกว่าอยู่ เถียงพ่ออยู่ไส เถียงบ่ เถียง นี่ เถียงพ่อน่ะ เอิ้นเถียง เขาอยู่หน้าก็เอิ้นเถียง เถียงได้นี่เนาะ เถียงแบบนี้ เฮือนได้บ่นี่ ซ่ำได้บ่ ใหญ่กว่าเฮือนข่อยพุ้นน่ะเนาะ เนาะพี่น้อง อันนี้เถียงเพิ่น เถียงกันเนาะ เถียงสองสามชั้น เอิ้นเถียง เอิ้นบ่ทันมี โอ้ บ่ทันแล้ว เถียงซื่อเนาะนี่นะ เฮือนจะสิซ่ำได้กันให้เดือนนี่ ขนาดเถียงยังกันเป็นดินเลยเนาะ เถียง เถียงเลย อยู่หน้าเลย เอิ้นเถียง นั่นก็เอิ้นเถียงนะ เถียงประจำเนาะ แต่ก็อยู่ เบิ่งพี่น้องเนาะเด็ก สบาย ที่นี่แหละพี่น้องเนาะ สะดวกสบาย ได้บ่ เพิ่นว่าให้ซิกขึ้นมาทางนี้ก็ได้ เพิ่นว่าซิกขึ้นมา เว้นโศกเนาะ แม่น เว้นโศกเว้น มันบ่ได้ฮอดได้ บ่ฮอดพุ้นบ่ ดินมันบ่ได้ฮอดพุ้น อันนั้น อ๋อ 20 เมตร 20 เมตรบ่ฮอดบ่พุ้น ฮอด ฮอดหนองเนาะ ฮอดหนองนี่แหละจ้ะ เออ ฮอดบ่ต้นจิกน้อย ฮอดหนองนี่เนาะ อยู่ในขอบเขตตัวนี้บ่ แม่น ขอบเขตของ แม่น ต้นไม้สองต้นนี่เนาะ เออ เพราะว่าเฮาบ่อยากให้ สมมุติว่าเกิดว่าซุเจ้าเฮ็ดไว้เนาะ แล้วก็บ่ให้มันแตะต้องกับอ้อยเขา เพราะว่าคือเฮามันสัญญากับเขากับปีสิมาเบิดหั้นนะ เกิดว่าทางนี้ปุ๊บปั๊บอยากเฮ็ดเนาะ แล้วเฮาแหละบ่อยากให้มันคือคากับเขา มีแต่เอามัดเนาะ เอามาไผ่ แม่น อันนี้คือว่าเผื่อไว้เนาะ ถูกต้องทั้งสองฝ่าย เอากับอ้อยมันใกล้ปานใดเนาะ เอากับ นำมาพี้นิดนึงอะนะ มันอยู่ในขอบเขตตัวนี้ ถือว่าเฮาเอาอยู่ในขอบของอ้อย ไง เออ ขอบของ ขอบของอ้อย เออ นี่ แล้วมาพี้ มันตกเท่าใดในเท่าใดเมตรของมันก็อยู่ในหั่นแหละ ตัวนี้แดนเลยแม่นบ่พ่อ แม่น แล้วก็ฮอดพุ้นเนาะ ทาง เดินทาง โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเฮาย่วยกันได้ในลักษณะว่า เออ ถ้าว่า เฮาจังหวัดแคบครับ ทางแคบเนาะ เฮาสิยับเขา เฮาก็โหนจนนั่นเขาให้ ความหมายนะ เฮาบ่ได้มีดินจำกัด ได้ดินของเฮาเบิด โดย ดินหลายเลยเนาะพี่น้อง บ่หลาย ก็ได้แบ่งปันกันอยู่ บ่ได้แบ่งปัน ขนาดว่าบ่หลายสิไปได้กันเนี่ย ข่อยเบิ่งเถียงแล้วข่อยก็ยังย่าน เถียงซื่อๆ บ่ได้มีเฮือน มีแต่เถียง ในบ้านเนี่ยบ่ ยังบ่ได้เฮ็ด แต่มีแต่ดินอยู่ในบ้านก็ได้ บ่ได้เฮ็ด คือทางพ่อนี่นอนอยู่นี่ มีดินในบ้านอีก นอนนาเนาะ เนาะ หาสิกินลาว พ่อหาสิกินลาว เบิ่งในบ้านรถขี่ก็ยัง เอาพาพี่ก็ได้ ขาดไปหมดเลย มาหา เอ้ย คอยถ่ายรูปไว้ก่อน ยืนเรียงกันจ้ะ ยืนใส่กัน ถ่ายรูป เอา เด้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอเคสิ เสียแต่ผมเจ้านี่แหละ เพราะสัญลักษณ์ จะมีนะฮะ บี พวกบีบ่ฮะ จะมีบี ผมนะบ่ ยัง บียังบ่มี ใช่อยู่ว่าผม วานนี่ คันบ่อันนั้นก็ให้เพิ่นพาไปตัดห่านนี่ คันนั้นน่ะก็ได้ ตัดได้บ่ ตัดบ่ แต่ว่าอันนั้นก็เจ้าตัดผม เจ้ากะ อนามัยมันสะอาด เจ้าเฮ็ดนี่แล้ว เจ้าตัดสินใจเองเจ้าเองเด้อ มีแต่ว่าเจ้าสิตัดหรือบ่ตัดก็แล้วแต่เจ้า แต่ว่า คันว่าเจ้า อยากตัด ให้เอฟซีเรียกร้องมาหลายอยากให้ตัดตอนนี้น่ะ เอฟซีเรียกร้องมาหลายอยากให้ตัดผมจังสะอาดสะอ้านนี่นะ พี่น้องเอ้ย แล้วให้ห่านเขาตัด จบเจือแล้วมาสระมาหยังมันก็สิ ห่วย มาเฮาบ่จื้อแล้วเนาะ สิงห์บ่ใช่บ่ได้ ก็ตัด นี่ก็ แท้ออกหนวดเนียดหมดนะ ก็บ่ให้หยัง ให้มันสะอาด ให้เรานอนคิดก่อนก็ได้ ก็แล้วแต่เราเองนะ เฮาก็บ่ได้บังคับเนาะ แล้วแต่ เบิ่งก่อน เราตัดสินใจเองเราอะนะ พี่น้องเอ้ย เอา ถือว่าฮู้แล้วบัดนี้เนาะ ข้อมูลเรื่องที่เรื่องทาง พี่น้องเอ้ย ก็ขอบอกขอบใจทางพ่อเพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ โดย เดี๋ยวเฮาจังว่ากันบัดนี้เนาะ เป็นจั่งใด เรื่องราวเป็นจั่งใด เงินได้ ก็จังสิ เท่าใดเฮาสิได้ เฮาจังสิแจ้งอีกบัดนี้ แจ้งอีก ตอนนี้เฮาก็ยังเว้าหยังบ่ได้ พี่น้องเนาะ ซอยกัน เฮาก็ได้ฮู้ได้ว่าที่ราคาเท่าไหร่นะ ตัวนั้นตัวนี้ เอาข้อมูลเบื้องต้น แม่นๆ ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย ถือว่าฮู้แล้วมื้อนี้เนาะ โดย ก็ประมาณนั้นแหละบัดนี้ ก็สิได้ย่างกลับแล้วเฮาบัดนี้เนาะ พอแล้วก็ย่างกลับแล้ว รถอยู่พุ้นเนาะ คันรถกระบะ ย่างกลับคืนไปอีกเด้อบัดนี้ โดย เอาไป จ้าซะเนาะ โอเค ถือว่าโอเค น้องเนาะ เออเนาะ โดย ที่มาเมืองดอน ฮู้ราคาเรื่องดินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เกิดว่าผู้ใหญ่เพิ่นมัก เฮาก็ต้องได้ซื้อเนาะ ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นว่า โอ้ หม่องนี้แม่บ่มัก หรือว่าเพิ่นบ่เห็นดีเนาะ เฮาก็ต้องจังว่า เอาเงินเพิ่นอีกเทื่อนึงเด้อพ่อเด้อ โดย ก็อันนี้เฮามาเพราะเบิ่งว่า ในเบื้องต้นเฮาก็อยากฮู้ราคาดินเป็นหลักๆ อยู่แล้วอะนะ นี่ว่าเมียพ่อ สบายดี โอ้ย โอ้ ลูกชายสองคนบ่นี่ เจ้าไปบอกหลานเจ้ากะ กับนำพ่ออีกบ่ ไปนำตลอด เออ เพิ่นติดพ่อนำ ว่านี่ก็เห็นไปนำกันอีก นี่แหละพี่น้องเนาะ ที่ดินเพิ่นก็ได้ คือเพิ่นสิแบ่งขายให้พี่น้องเนาะ 15 คูณ 20 พี่น้องเอ้ยเนาะ ในราคา 60,000 บาทพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพี่น้องเนาะ ก็พาเอฟซีมาเบิ่งที่ดินใหม่ของอ้ายสิงห์พี่น้องเนาะ ก็เป็นจั่งใดพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเนาะ อยากช่วยเหลือสมทบ ทุนพี่น้องเนาะ ซื้อดินซื้อหยังให้ทางอ้ายสิงห์เพิ่นก็ติดต่อหาได้พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทางทีมงานเพิ่นก็ว่ายังบ่ทันมีพี่น้องเนาะ แต่ก็พอมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ฝากเงินฝากคำมาพี่น้องเอ้ย บางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่อยากช่วยเหลือคนละเล็กละน้อย คนละพันสองพันพี่น้องเนาะ ก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ โดยขอลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี ต่อไปเฮาก็ ตอนนี้เฮาก็ยังบอกบ่ได้เนาะ ถ้ารอลุ้นในมื้อต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางช่องทางใหม่เนาะ